Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков болн Әрәсәд Иран Исламск Республикин бачм болн күцц зөвтә элч Казем Джалали харһҗ, нөкцлтин төрмүдәр күүндв. Харһлтын йовудт селәнә эдл-ахун, сурһуль-эрдмин болн көлгн күчнә логистическ арһ ясрулһна халхар нөкцҗ үүлдхин туск төрмүд босхгдв. Тер мет Ирана оютнр Басан Городовиковин нертә университетд сурхин тускар күүндвр болв. Бидн мана зурасиг бәәдл-җирһлд тохралһиг эклҗәнәвидн, эн туст күцәмҗтәһәр үүлдҗәнәвидн. Одахн Казем Джалали Хальмг Таңһчур эврән йосна гиичлһнд ирсн билә. Эндр бидн урднь күүндсн мана нөкцлтин болн хамцу үүлдврин төрмүдәр үгцвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин Толһач харһлтд туста болснд болн Иранд ирхд үрвр кеснд Казем Джалалид ханлтан өргв. Эн долан хонгас авн таңһчин МФЦ-д шин туслмҗ күргдг болв. Энд QR-кодын сертификатыг цааснд барлҗ авч болв. Хойр өдрин эргцд МФЦ-н әңгүдт 70 һар күн ирв. Нурһлҗ эдн шаңһа туслмҗин порталд эс заргдсн медәтә улс болна. Темдглхәс, эврәннь тооһин темдгиг МФЦ-һәс нань ПФР-ин, МВД-н, ФСС-ин теткврин цутхлңгудт болн муниципалитетд кеҗ болхмн. Тер мет дистанционн кевәр кеҗ болҗана. Терүнә хөөн коронавирусн гемәр гемтсн эс гиҗ терүнәс саглулһна тәрлһ кеснә туск сертификат шаңһа туслмҗин порталд онц кабинетд электронн эв-арһар танд илгәгдхмн. Сертификатыг МФЦ-н цааснд барлҗ авхин төлә эврә бәрмт цаас, СНИЛС, ОМС-ин полис, талдан күүнә ормд авчах болхла, терүнә нерн деерәс зөв өгчәх иткл цаасн, англь келәр сертификат керглҗәх улст һазадын орн-нутгин паспорт кергтә болхмн. Эн туслмҗиг мана орн-нутгин иргмүд, Әрәсәд бәәх зөв өгчәх бәрмт цаасн болн СНИЛС бәәдг улс авч чадҗана. QR-кодын сертификатыг саглулһна тәрлһиг зуг күцц кесн улст өгнә. Ода мана таңһчд тогтсн эпидемиологическ бәәдлин тускар. Сүл кесн то-дигәр дәкәд 34 күн хальдврта гем илдкгдв. Бас тедү күн эдгәд герүрн хәрв. Нег күн гемиг диилҗ чадсн уга. Өдгә цагт таңһчин госпитальмудт 461 күн эмнлһ авчана. Күнд кевәр гемнь дааҗах 31 күүнәс 14 ИВЛ аппаратд бәәнә. Гертән 1759 күн амбулаторн кевәр эмнлһ авчана. Цус гүүлгдг мобильн станц Цаһан Амн селәһүр һарч йовҗана. Района больницд ноябрь сарин 23-д болн 24-д 8 часас авн 13 час күртл цусан өгч болхмн. Элстүр цус гүүлгдг цутхлңгур ирҗ эс чадсн улсин төлә донор болхд арһ өггҗәнә. Мобильн станцд цусан өгхәр ирх улс коронавирусн гемәс хөрүллһнә керг-үүлдврмүд күцәх кергтә. Паспорт болн СНИЛС авч ирх зөвтә. 18 нас күрсн улс, баһ гиснь 50 кил күргдг болхла болн хальдврта гем уга болхла цусан өгч чадҗана. Ковид-19 гемәс саглулһна тәрлһ кесн улс 30 өдрин туршарт цусан өгхәс сулдхгдна. Кемр тадн цусан өгхәр шиидсн болхла, хойр өдр урдк әрк-чаһр уух, һурвн өдр урдк анальгетик болн аспирин уух зөв уга болҗанат. Дәкәд цусан өгхәс урдк өрүн эрк биш хот уух кергтә. Цусан өгсн улсиг хөөннь әмтәхн цәәһәр, шикр-балтаһар тоохмн. 544 арслңга дем өгхмн. Тер мет цусан өгсн улст көдлмшәснь хойр өдр сулдҗах иткл цаас өгнә. Немр зәңгиг тана экранд умшҗ болхмн. Региональн мөшклһнә заллтын көдләчнр мана орн-нутгин цуг субъектсәр җил болһн давулдг бичкдүдт зөвин дөң күрглһнә Цугәрәсән өдрт орлцхмн. Маңһдур, ноябрь сарин 19-д министерствин болн ведомствин элчнр насни дигт күрәд уга бичкдүдт болн теднә зөвтә элчнрт юридическ дөң күргхмн. Эн седвәр федеральн, региональн болн муниципальн йосна органмудын бичкдүдин зөв харслһна төлә ведомствс хоорндк хәрлцәнә үлгүр болна. Консультац авч болх телефосин тойгуд тана экранд барлгдҗана. Эн сурһулин җиләс авн Аршан Булг селәнә Эрнҗнә Константина нертә Целинн школд спортивн залд ясврин көдлмш кегдв. Капитальн ясвриг «Сурһуль-эрдм» гидг келн улсин төсвин «Үрн болһна күцәмҗ» гидг региональн төсвин медлд кев. Школын директор Светлана Бурлыкован келсәр, спортзалд сән таал тогталһна 2 сай 263 арслң йилһгдв. Школ 50 җил хооран тосхгдсмн. Эн җилмүдин эргцд нег чигн дәкҗ ясгдад уга билә. Җил ирвәс нааран шин сурһульчнр ирнә. Эн җил һурвн бичкн негдгч класст орв. Багшнр бәәнә, эднәс өрәлнь баһчуд болна. Физкультурин багш Константин Аконов бийнь эн школ төгсәсн, ода энд багшлҗана. Энүнә келсәр, бичкдүд физкультурин кичәләс нань футболын, волейболын, ширә деер нааддг теннисин болн шатрин секцд орлцна. Һол бичгин туск медрлин тестд орлцтн. Җил болһн декабрь сарин 12-т «Иргн» гидг олна җисән Әрәсән Федерацин Һол бичгин туск медрлин цугәрәсән тест гидг керг-үүлдвр давулна. Күн болһн терүнд орлцҗ, күүнә зөвин туск сурврмудт хәрү өгч чадҗана. Эн җил тест 12 наснас авн ах улсин төлә эврә сән дурар сурврмудт хәрү өглһнә эв-арһар болхмн. Сурврмуд белдлһнә нертә шинҗләчнр партнерск программд, деед сурһулин заведеньс болн Әрәсән технологическ корпорацс орлцв. Эн керг-үүлдврт ямр кевәр орлцҗ болхин тускар гражданин.дети гидг сайтд медҗ болхмн. Келн улсин Зул байриг хальмгуд декабрь сарин 29-д темдглхмн. Сарин литәр болн зурхан авъясар темдглдг байрин өдрин тускар Цутхлң хурлын багш Йонтн гелң келҗ өгв. Зулын байр хальмг келнәс лампад гиҗ орчулгдна. 2004-гч җилд сән өдр гиҗ зарлгдад, амрлһна өдр болна. Авъяст тохрсар эн өдр Хальмгин әмтн өрк-бүләрн цуглрҗ, зул өргҗ, насан уттулна. Хуучн цагт хальмг өрк-бүлд һарсн өдр темдглдг уга бәәсмн. Тер төләд цуһар Зулын байрла цуг хальмг улсин нас немдг өдр бәәсмн.